Chyitdap é Wunpaq amyu zo wuì banshoq bang nguì ngón wángzán nyi kó sháng gaq. 2022 May 14 nyí Laiza TV mai Zaiwa dang é wa ludang pé lé ngò Lahpai Zau San mai shit kyô ê ló râ nghut lhê. Ahkuî shit kyô ê ló râ wa ludang pé gi Myitkyina wàp Zaiwa Laili Laika eq Htunghking Hpung rung rap hpóng pong kut é ludang, majan ludang, hkairem jong lé June lho tsan mai hpóng hi râ ludang pé lé shit kyô ê ló râ nghut lhê. Myitkyina wàp Zaiwa Laili Laika eq Htunghking Hpung ushuq pé má shuî u luî Myitkyina wàp Hkowa mó má Sung rap rung lé May 14 nyí napkyó 8 hkyíng kô má hkaq suwún Muiho Lagam yhûm má tsaingpok wó tu dauq yu bê nghut lhê. Ahkuî lhê su rap hpóng ê ló é hkyô gi Zaiwa amyu zo wuì yhumsîng é htunghking eq laili laika ahkyô lé myit lòm máng huî kut kô myang hing ló râ má chôm pawang lòm râ matú, rap kaû pé má é Zaiwa amyu zo wuì é racha é mó wó tsó tuî râ matú eq jowò hkang mó má Zaiwa htunghking eq laili laika ahkyô lé wó byo ê ló râ matú nghut é hkyô sará Muiho Ong Wang dai ra. Nga-nhúng shî rap hpóng ê ló é gi Zaiwa amyu zo wuì yhumsîng é htunghking ahkyô, laili laika ahkyô myit lòm máng huî kut kô myang hing ló râ má pa chôm pahtuq pawang lòm râ matú, nga-nhúng rap ahkôm má nyi é Zaiwa amyu zo wuì lé nga-nhúng ayang wó tsó tuî racha má chôm pahtuq pabáng kut wum byi lhum, Zaiwa htunghking laika lé chôm tu toq râ matú, tsó tuî luî râ matú, nga-nhúng jowò hkang mó má nga-nhúng Zaiwa laili laika htunghking ahkyô wó byo myhín ló râ matú chôm shikut râ matú hpóng ê ló tô é nghut tô ra. Shî hpong má zahpong chyungsing dông Myitkyina wàp tê mù yhumsîng sará Mahka La Sam nghut mù, mù yhumsîng sará Sumlut Gum Byaw mai Myitkyina ginwang Zaiwa laili laika eq htunghking hkyô eq sêng mù ahtoq pyám dai sang kyô é hkyô eq lé jé pawang lòm é suwún 16 nghut é hkyô wó sê yu ra. Wunpawng Mungdan Shanglot gye dap KIA masat 3 dap mó, masat 12 dap zung, Shwegu wàp Zinbum yàm shut Shukyin Tama May 14 nyí napsûn 5 hkyíng 40 minit kô lé Myen gye gumshan dap gye hpúng pé lé KIA eq chôm pong gye hpúng pé bom mine lom hpung buk é hkyô joq é nghut lhê. Haú Myen gye gumshan dap Tama 88 hko mai gye wum 80 kô bo é gye hpúng bang gi napsûn 3 hkyíng rahkyam kô mai Sinhkan wà mai hkyô so sô doq ló é má Shukyin Tama jé é KIA, KPDF chôm pong gye hpúng pé bom mine lom hpung buk é hkyô wó sê yu ra. May 14 nyí napsûn 4 hkyíng jan kô má lé KIA masat 9 dap mó, masat 26 dap zung, Nong Lut wàp Namma té Bunggyi jong mai htoq ló é Myen gye gumshan dap gye wum 200 jan bo é gye hpúng pé lé wà yàm má KIA hpúng bang bom mine sum dam lom hpung buk é hkyô joq é nghut lhê. Napkyó dum 10 hkyíng jan kô má lé Loi Mun wà mai doq ló é Myen gye gumshan dap gye hpúng pé lé wà ahtoq má jé é KIA gye hpúng bang bom mine lom hpung buk kat é hkyô eq shî huî é gè yago krak a wó sê shi é hkyô wó sê yu ra. Wunpawng Mungdan Shanglot asuya hkairem muzó wàp mai hpóng mhoq nyi é Alen Bum hkairem jong é 2022-2023 hpaqchyî ahkyíng lé June lho tsan 1 nyí mai hpóng mhoq ê ló râ hkyô wó sê yu ra. Dum hpóng mhoq hi râ gi masat yang 20 apûn awang hkairem eq masat 11 ahtoq tsang hkairem nghut mù shî í pang má hkairem hpaqchyî mhoq hkam yu nau é jongzo pé lé hap yu nyi bê hkyô Alen Bum hkairem jong up sará mó Brang Seng dai ra. Apûn awang hkairem jong gi jong doq ahkyíng 1 zàn, ahtoq tsang hkairem jong doq ahkyíng gi 3 zàn nghut mù hkairem hpaqchyî lé myit lòm luî shaû dik ahtoq tsang hpaqchyî mhoq hkam yu wú bê bang eq ahtoq tsang jong ban luî asak 17 zàn eq 35 zàn gyoro má jong pé lé hap yu nyi bê hkyô wó sê yu ra. Jongzo sik pé mai lé May 25 nyí eq 30 nyí gyoro atâng gyo é za jong joq é Alen Bum hkairem jong shut jé ló râ hkyô eq jongzo sau pé gi 31 nyí banshoq jé ló râ hkyô wó sê yu ra. Chyitdap é Wunpaq amyu zo wuì é, Laiza TV mai Zaiwa dang eq ludang pé lé bathoq sum nyí eq bathoq hkyuq nyí myín Jinghpoq dang eq ludang ban shit kyô htâng shit kyô byi nyi zo nghut lhê. Laiza TV lé wú mù byi nyi é chyitdap é Wunpaq amyu zo wuì banshoq bang nguì ngón wángzán nyi kó sháng gaq o.